Aqgar ir-aq le iqnan, aqgar ir-awq maqdzawr jeq nga-aer, aqgar ir nga le. Aqpiq-or. Aqpiq. Aqgar ir nya le. Taer sar laer gaq lar tsawrhaq maqdzawr. Awq, gardawr nga, gardawr nga, gardawr nga. Mirnan maqaer naeq le nawr lo. Sheuq, aqgar ir-aq nar sheuq maqtsov nawq sheuq laer nawq sheuq. Laer sar tiqpov sar uir naeq sar tiqpov aqtawq mawfnya sheuq-awr mawfnya laer. Maqgor maqgor. Maqgor maqgor. Arbae-eu maqhuiq lar ni heusaev nar pyaev dzaq der-anr ghaq-euq. Yawnanq nanq laer-eu. Sher nawr heusaev pyaev nya nga-euq. Yawnanq-eu lawr. Tirlaeq-eu laer pi-or. Aqjeq dawq maqngaeq ni aqjeq janrjanr ghae saef le. Heusaev pyaev dzaq nya nga tiqbae pyaev ma de, heucuv ma de. Maqngoer de. Ngoer jeq nga da. Par pyaev ma. Arbyef zaqmar nga nawr, arbyef arbyef gar puq la. Arbyef arbyef. Kawr ma, kawr ma. 那不是外面吗？好几个。 Mirnan aerjeq aer mae nawr dov tov laer ngae. Yamq tsaq nymr-a. Tiqbyaer nga baf de. Nyiq tser baf de, nyiq tser baf de. Heu huiqlar-anr-awq. Teu uqni ngaq nae yabi pyaev dzaq ngar nawr lavnyae taf heu-a nar aqjeq-a deuq. Aqjeq-a jeq-a deuq. Aqjeq-a jeq le. Irpuq. Aqkuiq dzaq-eu, aqkuiq shaqjir dzaq-eu aqpiq. Or, maqdzaq de, aqcawq nyaef de gawr aqkuiq shaqjir dzaq nar de. Nga da nga le na ku mo. Awq, nawr dzaq lar. Aqpiq ya civ-a tmr muiq-a dov-a ya civ tiq mawr nmr ya saef dzaq-a jeq nga tiq nmr-a. Ya ting lo ti da wa na. Lawr, lawr, aqciv bi haw sher sheuq bafjir nae sheuq. Ghawr sher. Sheuq-a. Ok, ok, bye bye, bye bye. De, de, de. Pyav huiq ma-aer tiq ghoe kov ma-aer.